Ŋa ye daŋ cök da, ŋa ye kën cök? Wek bï yök ë mïth ëbɛ̈n, kɔc kë bɛ̈n, ku ya wun ëbɛ̈n, yen a wun piny Shamal Bahr el Ghazal. Kɔc ke raan kën ku bï ɛn bï yen raan cɔl Garaŋ Thiaŋ Awac. Ku yen raan cï Nhialic toot, ku cï kɔc cï raan thɔ̈ɔ̈ŋ tën. Yen ku bɛ̈n, wɛ̈t Nhialic, ku bɛ̈n mïth tök, ku le tueŋ, le mïth bï cɔl adoor. Yen a yï, yen 1991, 92, 93. Yen a bï lueel ke 1994, ke raan cɔl George Garaŋ Thiek, ke ben Nhialic yɔ̈ɔ̈k jɔt en. Bï wïc ala wan, ku wïc ala jäl, ku jal ala mial wɔ thɛɛr cɔl mial, ku dɔ̈k duëër piny. George cï bɛ̈n ke raan kanitha, ke raan cï riɛɛr. Ke yen cï bɛ̈n bɛ̈n, bï aa yen bï aa yï ya, yen tɔŋ cï yen tɔ̈ wun ëbɛ̈n, ku jɔl aa raan kënë. Ku jɔl aa yen abël kënë ëbɛ̈n. Ke yen ë kë luɔ̈k wek bäk deet, kɔn ke cï däŋ yal ke thiëëc. شكرا، شكرا. Wo biäk apɛi, rin cï ke kaŋ looi, cï ke looi mabil tɛ̈n, ku ye Israel. Tɔŋ tëŋ and Bishop Wilson Garaŋ Thiaŋ Awac, Mama Tabitha Aper Ayii, ku jɔl aa yen Bishop Jason Mamer, Bishop Peter Adak, Bishop ëbɛ̈n, ku jɔl aa ke abun ëbɛ̈n, shabab kua ëbɛ̈n, diäär ëbɛ̈n, ku jɔl aa riɛnythii ëbɛ̈n, wek acï ke muɔ̈th, wek acï ke lor apɛi, ku apɛi rin Yecu Kërtho apɛi dït. Yen, ka ba lueel akäŋ kaŋuan, ku ba kek aa cuɔ̈ɔ̈c yiic, sira, tɔŋ tëŋ kan cä thɔ̈l, ee muɔ̈th ɛn cäŋ ke raan bï muɔ̈th. Ku jɔl aa tïŋ röt cï yöŋ ɛn cï lueel, raan bɔ̈ ke rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n wäär aköl, ku ya aköl, ku jɔl thök në thɛɛi, cï röt piɛŋ ŋiɛ̈ɛ̈nde, alec ɣɛn Nhialic. Ku ya yöŋ ënë kënë ajɔk cök, ajɔk cök ministry, cï mama da, Tabitha Aper Ayii cï looi, ke kuɔny wäda ku wämäda Krïtho Bishop Wilson Garaŋ Thiaŋ Awac, tɔ̈ ye cök ke thiɔ̈k, yen akuɔny luɔn yiic. Kën kënë, acä tïŋ ke wɛ̈t cï Yecu ëtök, ku cä yök, ke thɔ̈n thou, ë ya yök, ke ya jɔ̈ɔ̈k cök, ku yen bï jal duɔ̈k, run thiliik, bï bɛ̈n piŋ. Ku buk aa looi në ya kɔm abiɛl tɛ̈n, ku kek bäk ë cï ministry, ke la kut ku waak thoŋ ret, kut waak Nhialic thoŋ ret, kënë ajɔk cök, ku bï jal duɔ̈k, alec Nhialic, ku ŋaak bï Nhialic bï looi këya. Kek ke rou, an, röt thïn de käŋ wën buk looi, ku kuec ke rɛɛth tɔ̈u awël ëbɛ̈n, ŋö buk looi, tën mär në rin kua. Ɛn ë ka kï röt, ŋö buk ye keek, bï kek röt aa kony, bï kek röt aa kony, ke kek cath, bï Wä Nhialic bï kek aa cääth. Ŋö buk ye keek, kek bï aa cieŋ rin ke aa bɛ̈n rial aya. Ŋö buk ye keek, kek bï aa cam. Ɛn dhuk rööric, tɛ̈k ɛn kë cït kënë, ɛn cïn tɛ̈ raan dɛ̈ bä lɛ̈k yen la konyku. Kek marmanin, wala ka kek akït, wala ee cɔl thoŋ puɔl ënë ka panan, ɛn buk rööric bï röt Nhialic yïn cɔl ë ye pɛ̈i. Rin wäär cï raan pan cɔl kac pɛ̈i, kën bï rööric Nhialic cï yök, ku cï raan tɔ̈u cï yök, guäp yiic cï yök, tɛ̈m yiic, ku jɔl tɛ̈m yiic ëbɛ̈n, nɔn cï raan tɔ̈u bï lɔ baai panda. Lakin raan cie panan. Wëldu bä jɔl a piɔ̈ɔ̈c, na cä piɔ̈ɔ̈c, ke kɔc abï a jäl bï a lueel, lueel cök bäk piŋ wä Nhialic, piŋ ke wä Nhialic, na cï piŋ wä Nhialic, ku rɔ̈ɔ̈k, ku jiëlku, ke ŋaar ku kak buk a looi, ku abï a röök, ku piŋ wä Nhialic. Na cïn ŋa bï wak aa kiit, ke ni thabar agɔl, ku jɔl raan bï kɔc ë thïn tɛ̈ɛ̈n ke ŋic wak aliu, bï tën ë yiëëyɛn, bä kiit. Ke wïc bïk kɔc bä ke lɔc tɛ̈m kɔckä, bä ke bɛ̈ɛ̈i, ku bïk aa kiit, bïk dɔm thok ënɛn ë cï aa kiit, lɔc ë cï röl ciët bä röl pïïr bä Nhialic. Ku Nhialic apiŋ, bɛ̈ɛ̈i ku bɛ̈ɛ̈i wak thiliik, ku dɔm ke thok tɛ̈wäär ë ka wën aa kiit tɔ kɛm kɔc ke yïn, ku jɔl adhak, ku le piŋ, kën kënë ke cï yök, ke kën cï Nhialic den cï looi wäär ke cït tënë. Na mat bï rɔt, ya kɔc cï raan thɔl, ke ku tɔ̈ thïn, bishop ka awël ëbɛ̈n, abɔ̈n kua ëbɛ̈n, mär kua tɔ̈ ke rɛ̈ɛ̈r yiic, ku shabab, të mär röt buk aa tɔ̈ le kaŋ wën buk kony keek ke bär nɔm, ku aŋör bï tɛ̈k nɔm ŋuɔt bï yen tääu apuɔ̈th buk kony keek. Ee kënë awïc buk tääu rööric, jam thok ya köl ë tëŋ, buk tääu rööric. Acuk tääu nɔn ada apɛ̈rkin, röt piny wäär lɔ Nairobi wäär, ku acuk nyuɔ̈th ke wä kɔn lɔ ku tëŋ ke lɔ pɛ̈n cen, ke apɛn an. Ɛn cï tök tiŋ acï Bishop Wilson acï looi, cen ke bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n kɔ̈th, alɛ̈th ku tïŋ wɔ aya, muɔɔc ke cök wän. Ku thiëëk kɔ̈k käŋ ayök acï röt looi tënë keek. Ku ke cï bɛ̈n de ruɔ̈n, acï bɛ̈n de ruɔ̈n, ku cïn kë cï bɛ̈n looi. Tënë kën raan tök ril en cï kën ril tɔ̈ pɛɛi cï looi, acï wok ku bɛ̈n, ku ee mïth abï bɛ̈n, tënë kɔc kuan, wäär nhial cït, buk nhial jadun, lazim bï jal naŋ kë tak ku lë kë loi kɔ̈u. Ke käŋ diäk, alɔŋ ke cɔl tiɛɛl. Ka tiɛɛl. Röör karou, aɣäth thïn, ku jɔl dhaŋ tök. Ke ka cï la röör, ka la röör, daap. Cïn ne ke daap ë bɛ̈n, wic kur cök, kur cök, cï bï rak, cï Juba. Daap le gɔ̈ɔ̈r, ku kï ŋa yök, na le yök, ke yök ka, ke bäk pɛɛi cɔk jɔl arou. Ku na gɛ̈n din koor, ke dït, thuk, thuk din koor, lɛl thok, mony thok amääth, ku ke ɣɔn wëu thïn, ku jiëëri. Na le daap yök, ke yök ke rel dït rel pɛɛi dït, rel dït, dït. Rel dït daap. Ku ka jam diɛt aya ŋa, yen nɔm thïn tɛ̈ɛ̈n ke puɔ̈th miɛt apɛi, ë daap ku cuk yök, ë daap ku cuk yök, ku jɔl ruëëny ke bä mat, ku jɔl tiɛɛl ke bä dɔm. Acï röördït karou lëlë, dhɔ̈ŋ kënë, abuk tooc ke wëu kuath thiliikä, bï la geeu, ku miɛt bɛ̈n aɣɔɔc, ku bɛ̈n cam rin ɣɔɔc kuc thap apɛidït. Go dhɔ̈k gam, ku jɔl le thuuk, ku miɛt bɛ̈n aɣɔɔc le bï bɛ̈n cam. Ku ka lɔk mat karou ku lëlkë la, kë buk looi, daap bɛ̈n jɔ thɔ̈ŋ adï. Dhɔ̈ŋ ŋö tɔ̈ piɛth la ka buk yɔ̈ɔ̈k ku näkku, buk dɔ̈ŋ yïn wäärou, buk jal lɔk tek. Ka bä cï dhɔ̈ŋ lëlë, ke kɔc dït karou, të le këdäŋ tek la wɛ̈t en ka dhɔ̈k, aba ye ke koor. Miɛt bä ɣɔɔc ku bä muɔc yï thïm, bä ke nɔ̈k kedhie, ku dɔ̈ŋ de daap rɛn röt. Le ku bï ke cï miɛt muɔc yï thïm, bï bï, në ka tïŋ lɔ nɔm, ke kɛ̈n ku lor kɛ̈ɛ̈r. Ku cïn rɛ̈ŋ ë cï ke bak wɛ̈ɛ̈r miɛt, ke bä näk ë lec ke lɔ̈k. Dɔ̈ŋ ka, ku näk ka, dɔ̈ŋ ë thou aa dɔ̈ŋ kɔc karou. Ku lek miɛt, bï la cam, bï la cam, ë cam bï jal dhuk dääp de kënë bï jal jɔt bï nhiaar. Go ke thou kedhie, thimon bï tääu ë miɛt. Kɔc kɔc, cïn raan cï rɛ̈n lɔ, kɔc, aa ye thou bï kadiäk, dääp, cï dɔ̈ŋ ku dee wek ke ŋuɔt rɛ̈ɛ̈r. Kaaŋ kënë kaaŋ ŋö, ë wec ë yic, ë kaaŋ tiɛɛl. Na cï Wilson, Bishop Garang Tana White, na cï Tabitha, en cï kën looi, en kɔŋ kë wäär piŋ looi, en den këde wäär looi, en looi kë thiaak wäär, en looi kë yakön, en bï kɔ̈k bɛ̈n looi. Ke yïn ku ɛn, wën cuk looi? Acä ŋic, na le cuk looi, ku na be Wilson, ke Tabitha, ben ke tïŋ nhiäk, ka lɔ ŋö dït cï Nhialic bɛ̈n miɔɔc yïn, ke kë ca looi. Bɛ̈n bï Wilson bï gɔ̈k, le ye ŋö ku ke ɛn ëtök, ɛn ŋic kënë lɔ, ku jɔl a kënë lɔ. Cï path bï röök, ku le Nhialic, Nhialic kënë yï cïn wämääth nhiamkë, cïn kë bä diëk kënë lɔ. Ku bï ŋa looi riɛnku, ya yök, cït path apɛi, ku bɛ̈n luelkï aya. Tëë tiɛɛl wok mat, tëë tiɛɛl wok dɔm, tëë tiɛɛl wok buth yiic. Eeŋö buk jal a looi? Cïn raan piɛth ɣɔn ka thou lɔ wäär tiɛɛl acä jal yök. Të cï tiɛɛl dɔm, rɔ̈ɔ̈kë Nhialic tiɛɛl acï bɛ̈n ayic. Wɛ̈ɛ̈r wämääth, ku jɔl a nyankäŋ, këden të bï kë looi kënë. Ya dɔm tiɛɛl yïn. Tënë yïn kë than adï? Tënë yïn kë than, acie të cïn kë than ɛn. Na cie kë than, fadhal, loi piɛndun mɛn, të dun bä ku rou yen, rɛ̈ɛ̈r na yïn. Cïn të yïn kë than, yïn rɔm Nhialic, wɛ̈ɛ̈r kë cï nyankäi looi. Cï rɔm a looi kënë atïŋ, ɛn cï puɔ̈u miɛt ke yen ayök, cï tha dɔm tiɛɛl, Nhialic kony ɛn. Ke Nhialic kony yïn, ke yïn nhiaakë, dɛ̈t bä bɛn looi kä ka ke looi rin Jethu, acït ke looi riɛl raan. Dɛ̈t bä bɛn looi nhiaakë, ku aŋuut buk bɛn yen ke yïn. Wäär cï raan cɔl Kain, cïn puɔ̈u dak apɛi ke mɛnhë, ku rɛɛc puɔ̈u apɛi ke yen, na cɔl Nhialic dɔk, na looi këpath, acïn raan kuny ë yïn, cïn raan piŋ ë yïn, acï mɛnhë, cï bɛ̈n diɛɛl piny. Acï wïc buk tiɛɛl buk aa looi, wïc buk töŋ cä bɛ̈n tënë ɣok buk aa lor, ɣok bɛ̈n, wek aa respect thok. Ku bä jɔl thok. Buk Jɔn 17, cök cï koor, 12. Buk Jɔn 17, cök Kaam rɛ̈ɛ̈r ke keek, ë Jethu jam thiɛ̈k, kaam lɔ̈k rɛ̈ɛ̈r ke keek, keek aacï ke muk wala ka cï ke gɛ̈l, ke rinkun wäär cï gam ɛn. Acïn raan tök kam cïn cï määr, ke raan töŋ wäär cï kuum röt, wala ke raan töŋ wäär cï tɛ̈m awöc, ë röt yen cï määr. Lɛc ku mäny ka Jethu Krïtho, lɛ̈n piny ë yök, ba kueen ke la piny, ka lë ba yök, ba cï Jethu Krïtho cï ke röör, ku wä, ke riëëc bï ke looi bïk aa tök, cïn ë wok tök ë yïn, käku, kek aa ka cië, ku jɔl ka cië, kek aa ku, Bɛ̈nydït Nhialic, lɔ̈ŋ keek bïk aa tök. Wɛ̈t kën cï jal tɛ̈ɛ̈n ya köl mapiɛl tɛ̈n. Aleluya! Wɛ̈t kën cï jal tɛ̈ɛ̈n mapiɛl tɛ̈n ya köl. Ku ŋa rɔt ye riɛm thou, thou cie ECS. Ku ŋa rɔt riɛm kën thou, ku ŋa cie Pentecostal Church. Ku ŋa tɔ̈ ye riɛm kën thou, ku ŋa cie True Church of God. Wala Evangelical Church. Ku ŋa ye cɔl Masihiyin. Na bɔ̈ kë lɔ̈k ɣok, kë lɔ̈k ɣok tök. Na ye kë lɛc ɣok, kë lɛc ɣok tök. Na ye kë lɔ̈k ɣok, kë lɔ̈k ɣok tök. Acuk bï ŋa naŋ tiɛɛl. Kɔn ku jam dam dɛ̈ɛ̈l wäär, kɔc ku lɛc piɔ̈u, kɔc rou cïn nyuɔɔth, lëu kɔc ECS, kek aa tïŋ ë röök apath. Kɔc ECS kek aa tïŋ ë röök apath. Na ye röök SPC, buk jal röök Mankai, buk jal röök, röök yic, cie röök apath Mankai, ku jɔk kat. Awär keek. Ka bɛ̈i ka lueel, kɔc ë rɔt rat, ka muɔɔr. Kɔc rëër ë nïmdun, akɛ̈ɛ̈c nhial sambala, kel ŋa cie yök ka, ka nhial, kel woi. Yïn lom raan, yïn lom aya. Yïn lom aya, ku yïn lom aya. Ku jɔl aa ka tëde, acie la, ku acie la. Piny ku rɔt ka rum thïn ë kënë cök, wäär jɔɔk ë pan. Jerusalem den, ka nɔm rum kadiäk, ka nɔm den, acï kanitha, acï gɔl, bɛ lɔ bɛ̈n, sana 94, ku ka yök Masihiyin ë panë, aa ke yök thïn. Masihiyin kɔ̈k jam ë, lɔc acie tek, ku ka ke nyuc kɔ̈k në ka lueel en, lɔc acie tek, ye jɔk lɔ yiëc baai, ku kɔc lɔ̈k. Lɔc ye puɔl na le wïïk ë kuöt ciëën, ku le döŋ ë yïn bï yïn jiim, jal thiëëk, pan du jal thɔ̈n, ke yïn bï lɔc. Cïn jal bɛ rɔt piath ba paandu. Na ye moor ke wuur. Tëëk wuur ke moor, lëk ke cï lueel Baibul, tëëk wuur ke moor. Aleluya. Të tëëk wuur ke moor, cï päl lɔc cin, bï wïc röt, bï yïn acï bɛ rɔt piath röt cin. Shukran. Ayok keek, ke jam rɔt, le wëŋ cï lɔ̈k ke wëŋ jɔ̈k. Lɔɔr yïn kɔn kat ke pal, bä yïn ka ŋoot, bä piɛth nɛɛc bä ke jɔŋ jɔ̈k thïn. Ku wɛ̈ɛ̈c bɛ̈n keek ku lëlä, kënë jɔ̈k. Cï kɔŋ jam thoŋdu, na cï rem kek jɔk. Nhialic bɔ̈ thiëëc ë Kërtho, Bɛ̈nydït. Shukran, shukran. Raan dït dɛ̈ rëër bɔ̈ jal yɔ̈ɔ̈c, ama wën kë dɔm bei tök, lakin ë tɛ̈ bï këdäŋ, tɛ̈ bï meth këdäŋ jal dɔm bei raan dït tök thïn. Ke rɔ̈ɔ̈kë. Nhialic Bänyda, rin Wëndu Jethu Kërtho, löŋ kën cï tääu cin cie raan cin looi yen. Acïn bï dhɔ̈k thöl bɛ̈n cin cie tak, cie wël cin cin cie tak. Bɛ̈ny ba cie wok bɛ̈n rɛ̈ɛ̈r tïŋ bɛ̈ny ë ɣa wɛ̈ɛ̈r ku ka ye bɛ̈n tënë yen cïn Nairobi. Bɛ̈ny de ruɔ̈n wan yen jɔk cin tɛ̈k tɛ̈k bï atak ye puɔ̈u. Ku wään abɔ̈ dɛ̈ɛ̈c cï cïn bï looi yen. La kɔc cuk tïŋ, ku wäär të lɛ̈k raan tök, bɛ̈ny tääu ye puɔ̈u, bɛ̈ny tääu wɛ̈ɛ̈r keek. Acï tiɛm ya päl ku wïc ku bï tiɛm. Agut cïn thɛɛi bï bɛ̈n, ku run bï dhuk bɛ̈n, bɛ̈ny dït wäär adhil rïc bï bɛ lɔ̈k bɛ̈n ciëën, bï kën kɔc cï tɛɛm rin ë këdun looi wɛɛiku. Cɔl bï acïn thïn athɛɛr ku athɛɛr bï na puɔ̈ny ke ye door, piɛŋ bï abï alec, Junub Thudan ëbɛ̈n, ku jɔl a piŋ ëbɛ̈n. Kërtho Wëndu ke Bɛ̈nydït. Amen. Bäm guɔ cin apɛi, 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 apɛi. Ë raan bï wɛ̈ɛ̈n, jɔl gërën cec. Kɔc ka akï abï cɔl luɛk luɛk, ë kɔc luɔk. Baai tɛ̈n, cïmën cï en kuany Wilson cï bɛ̈n tueŋ, ku John cï bɛ̈n lok bɛ̈n, ee kanitha kamthiniya. Nhialic abï thiëëi, ku jɔl a wɛ̈t acuk jal deetic, lɔn ye tiɛɛl ku acɔl athou, ku amat ke röt, ka thiëëi dït Nhialic jɔt röt juak. Kaam kënë, ke yeku nhiaar acan bï